جدريته السوداء. أيامنا القديمة كانت زينة، نقول مي زينة، كانت زينة. كنا عايشين، نلم البعرور ونطبخ بيه، نسوي الشاي عليه، نذوب السمن على هالنار، ومكيفين والله. أولي، وأي شغلة نسويها تفايات، نحط تبن ونحط تراب ونلوخه على بعضه ونعمره ونسويه تفايات ونركب بيها، نشتغل كل شغلنا على تفاية. اي، وراحت أيام وجت أيام وبيوت الشعر راحت، ما بي لا مازوت ولا بي غاز ولا بي شي. نلم بعرور وجلة ونشتغل عليها، نلم من ورا الغنم، الغنم تمريح، نقوم نقش أدوار ونذري ونجيبه. البقر يسرح، اجحاش تسرح، نروح نلقط جلة ونجيب على البيت. اي، اي، ننشفها، نيبسها، وبعدين نشيلها، نحطها بالقاع ونسيعها الواز مشان بالشتا ما تخرب. وراحت الأيام والحمد لله، صار غاز وصار مازوت وقمنا نشتغل عليهن على البابور. أريد هاي، غالية علي. أحس أريح ما أدق البابور وماشي على الغاز، أعبيها بعرور وأشعلها وأحط جدريتي عليها وأقعد أسوي الشوربة عليها، أسلق بطاطا، أطبخ لحم عليها. اي، بالشتا يوم يكون حاطينها بقلب الدار نقعد بسدها، نتدفى، تعبى جمرية ونقعد عليها. مشان التدفية زين. تحطين البعرور بيها، يظل البعرور كل الليل شاعل. ونتدفى عليها، محافظة عليها. والله كنت أسوي تنانير وأسوي منهن، والله ما بيع، هذا ما بيع، نعطيهم في سبيل الله. لجاراتي، الصدقة، يريدونهن مشان يسخنن عليهن ماي، بي منهن أسويهن أكبر، تكب الصاج يخبزن عليهن. كنت أعطيهن هيج للجيران، جماعة يشتغلون على النار، يفورون حليبهم، يسخنون ماي. أي شي يعوزهم أسوي لهم. بي ناس سويت لهم يحطون الصاج عليها ويخبزون، وبي أسوي مثل هيج للطبخ، وأسوي صغار للشاي. اي، ثلاث أنواع عندنا، بي كبار وهاي للطبخ، وبي الكبار للصاج، نحط الصاج، نحط جواه هالبعرور ونشعله، ونظل نخبز، بس نحرك البعرور النار شغالة، وبي أسوي صغار للشاي. العكس، الشاي على النار أحسن شي. والطبخ، احنا نقول العرب قبل، نقول: "شغل النار بهار"، يطلع أطعم وأحسن. هسه على الغاز نحط عليه الشاي، ينسلك سلك، حتى يعني بساعة يفور، ما له طعم. بس يوم نسوينه على النار يطلع مخدر، تشربين شاي زين. التاريخ أحسن من الحضارة. كل واحد تاريخه غالي عليه. بي ناس هسه لحد الآن لا تركت القهوة، لا تركت بيوت الشعر، لا تركت أي شي. وبي ناس لا، تحضروا ودشروا. الدور الماضي أحسن. دورنا الماضي تاريخه أحسن من هسه. ليش؟ أحسن. شعب يحب بعضه، كان الزنقيل يساعد الفقير، اللي يمرض يلموا له العرب لميمة يودونه على الدكتور، يصير عليه لا سمح الله مصيبة، يساعدونه. المسا تلاقين هالعالم كلها بهالربعة تقعد تتعلل تتهرج. النساوين يقعدن ينسجن سوح، تلاقي النساوين هذه تلف الغزل وهاي تبرمه، وبي مساعدة يعني زيادة. رسالتي لهم: كل واحد يرد على أصله، كل واحد يرد على صنعته، خلي يظل محبتهم مثل أولي، خلي الشعوب تتكاتف أحسن. وأما كل واحد هسه، كل واحد بديرة، كل واحد بجيهة، كل واحد عاف صنعته وعاف تاريخه. تاريخ الماضي، كل واحد لازم تاريخه ما ينسى وماضيه ما ينسى، يظل محافظ عليه. ايش بدك تطبخين باشا؟ ها؟ طيب معكرونة، ترشكية؟ أريد أسوي عيش لبن. عيش لبن، ايوه. اي. عيش ميري تسويها. عيش ميري. ترانا بجنبك.